Jericó markaman, huk marka karan Jericó, Chavín ari, ¿aw? Tsena charirna pasarikana callepa. Callepa pasarikaptinna runakunana siguish atska, ¿aw? Tsechawna kanari huk runa takshanpalla Zaqueo jutiyuq, tse runana kanari impuestopa jefe, ¿aw? Jefe kana. Tsena Jesustaqa rikeyta munana, ¿aw? Tse rikeyta munar mana puedinatsu takshanpalla kar. Porque atska runakuna, hatusaq runakuna kar tsapana Jesusta, ¿aw? Tsena penari aywarikurnin, tse maypa Jesús aywan, tse nänipa aywarikurninna, qirumanna subirkuna. Huk hachaman subirkur rikeyta munar, ¿aw? Imanawpis riqisha, rikasha, nir. Ichikllallan karchi rikeyta. Ajá, tsena qiruman aywar subirkuna, pena rikeyta munana, ¿aw? Tsena Jesús chaskirninna, Jesusna rikarkurnin: Zaqueo, bajakami. Kananmi wayikichaw patsakusha, nir, ¿aw? Tse kanan wayikichaw patsakusha niptinna, Zaqueoqa allapa kushirnin bajarmun, bajaskamurninna aywayana wayinpa. Tsena tse runakuna atskaqta siguiqninkunana nina, rimayana timpu, ¿aw? Imanawpata tse Jesusqa santo kaykarninqa, jutsasapa runakunawanqa juntakäyan nirnin niyana, ¿aw? Tsena ari Zaqueoqa nina, ¿aw? Allapa riku karnin pe nina, kananmi nuqa qarikusha pobrekunata mitäkaq riquezata, nir. Y nikurnin qarikusha, tse pikunatam nuqa suwaparu, tse engañaru, tsekunatapis chusku kuti mastam quykusha, nir, niran. Tsenam Jesusna allapa